Cette question. Exactement. Voilà le problème des haineux. Donc, Non, grand, t'as dit tout le monde haineux, kadi, quand non, c'est pas vous les haineux. Vous, vous faites la liaison. Sur Alando, Diamant, c'est pas vous, c'est ceux qui vous écoutent. Vous, vous n'êtes pas mes ennemis. Vous, vous faites la liaison entre moi et le monde. C'est ça, voilà, la presse. Exact. Votre métier est noble, c'est un métier noble. Sinon, t'as autre chose à faire. Tu croyais que tout le monde est autour de Nebata. Non, Diamant, si vous les haineux, il n'y a pas que vous deux. Je parle à tous ceux qui vous écoutent. Les autres. Et s'il y a des haineux parmi nous aussi. Et s'il y a des haineux parmi nous aussi. Voilà. C'est pas facile. Donc, du coup, je dis, ah merde, tu m'as fait oublier ma... C'était quoi la question? Mini, est-ce que Farba... Non, c'était quoi la question? On était où? Voilà, vous les haineux, ça le problème. Non, non, Habo, voilà, non, je me rappelle, je suis là, je suis là. Voilà. Donc, imaginons que King Salaman, imaginons que King Salaman est vraiment né dans la pauvreté. Et qu'il était venu, lui aussi, comme vous dites que les autres sont là pour quémander. Et si, moi aussi, réellement, mes parents sont pauvres, je vis dans la galère de la Guinée. Donc, moi, parce que je suis Peul, vous dites aux autres, les autres. C'est pas les autres, c'est les Guinéens. Donc, moi, je dois pas demander au président. Quiconque le président donne, c'est une personne bénie. Donc, moi, je ne dois pas manger. Donc, yo, si Dieu avait écrit que toi, tu allais manger dans la main du cinquième ou du quatrième président de ton pays, donc, vous êtes fâché. Quelque chose qui est écrit. Non, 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 grand, non, mais, non, grand, Abolande. Koto, koto, mais men nanii ma. A faamu, Abolande, grand, mo bee e ganndal mun. Mo bee e faamu mun. Inde Abolande tun, grand kadi e grand. Miɗo anndi kadi ko a vraijo, miɗo yewtude kadi e vraijo koto. Miɗo yewtude e vraijo. Grand, si mi noddii ma ɗo, ko ɓay ko a vraijo, grand. Voilà. Vraiɓe ɓen arata, grand, fof ɓe arata ɗo. Buy rewri ɗo koto, an kadi a ari ɗo, grand. An kadi a accay vraiyaagal maa ngal ɗo. A faami clé koto. Aray koto min lanɗii ɗun gootun. Si mi King Salamon. Aray no ɗo inna accee warugol men. Si mi King Salamon, aroowo inna accee hibbugol ƴiiƴan Guinéen jon. Parce que min ko Guinéen mi innata mayɗo, waraaɗo, nangaaɗo e affaire manifestation, ɗun fop ko Guinéen. Min ko non mi anndiri. Guinéen jon, ƴiiƴan Guinéen jon hibbi grand. O lanɗo ɗon, o mo immanɗaa ɗon. O immike, o yehi haa ka berɗe Bambeto. O hewti ka berɗe Bambeto ɗon koto. O yehi, en yi'i ɗun ɗon fop. Mais ɗun haɗaali ɓay o laamike. Woodii ɓiɓɓe Guinéen ɓe goo kadi waraaɓe tan laamateeri makko. Merci. Haa jooni, justice waɗaani ɗun ɗon. Tu sais, tu sais, a anndi ko weli, a anndi ko weli e nder émission. Ko weli e émission mo'on kon. Ko e tun joyi, ay ɗo, vraiment, j'adore les questions sensées, billahi. Merci les gars, je vous adore. Alors, no windii ka Alquranil Karim, no windii partout, hay leyɗe porto, hay honto, même chez les animaux, partout sur terre, hay gooto laamotaako ittaali ƴiiƴan. Kere hii, an hiɗa anndi que si a yaltinii paykoy ɗen, janngo ɓe fellete. An anndi ɓe ko huɗaaɓe, ɓe fellay. Kono ɗun haɗaali wi'a janngo mi yaltay, yaltina paykoy 15 ans. Mais si no fellee doga. Ko hiɗa anndi, ils ont le droit. Eyi alaa mo alaa soodi e pinka. Ɗun ko ko windaa ka sariya. Sariya ko jogiteteeɗo. Lanɗo alaa mo ittata, alaa mo warata. Ɓe fii ɓe ɗo ɓe fof waray. Parce que a yaltay ko ɗun revendication warete. Ɗun ɗon, ɗun ɗon, mo faalaaka ɗun naati a wuri ka suudu maa. Ko mi yaltata ɗa anndi ɓe no ñaami, yimɓe suudu ɓe jogii kadi ko warata kon. Ɗun nalan no woni warde. Wonɗo yaltinde jama woni warde. Parce que goɗɗo yaltaali, maayetaake. Accee heɓen ngakki. Jooni non. Jooni non, jooni non. Mi gaynaali, mi gaynaali. Hinaa kanko fuɗɗii warde. Mo itti, mo tawi to ngon, on wari ko waroowo. Wano hombo? On mo tawi to ngon ko waroowo. Alpha Condé kañun kadi ko waroowo. Tous les présidents guinéens, je dis que, je dis bien, bon, je répète, tous les présidents du monde ont recours à cette chose parce que il y a des pour et des contre. Tout le monde ne t'aime pas, mais tout le monde ne peut pas te détester. Dites-moi un jour où quelqu'un a fait en Guinée une élection où il n'y a pas de mort, pendant que Doumbouya n'était même pas né. C'est lui qui a créé les armes. On est toujours sorti dehors pour mourir. Écoutez, et les grands messieurs qui sortent les enfants innocents, dans des fay ɓe jannga, dans des... Jooni grand, ko homɓe faalaɗaa innude? Ko homɓe faalaɗaa innude? Parce que a anndi enen wonɓe ɗo ɓe, miɗo anndi grand.